Meza ne'ebé bele apoiu ha'u, ha'u sei fahe servisu para ami bele servisu hamutuk, hanesan ohin plenária laran mós ha'u hatete. Ne'e normál iha ne'ebé de'it. Ya. Ita haree ohin tanba nune'e, sira koadjuva papél de prezidente. Ne'ebé sira sei halo, ne'ebé ke ha'u labele, ou ne'ebé ke ha'u bele fahe ho sira, ha'u sei fahe ho sira. Prezidente, ita haree iha lejizlatura seis ne'e, meza maioria husi feto, karik lejizlatura ne'e marka istória foun iha Timor-Leste? Bem, depois de hanesan ohin ha'u hatete, jogo iha plenária, señór deputadu Alexandrino hanesan nia vise, nia mane ida, hanesan mais bonito entre as senhoras. Ne'ebé ha'u espera katak ho kompozisaun da meza, atu mean mane ka feto, com certeza marka istória iha Timor-Leste, maibé o que é importante, produtividade ami-nian, ida-ne'e mak importante. Ya. Prezidente, oinsá ho estabelesimentu komisaun espesializada sira karik ke tem para? Ami prepara ona, tanba ne'e mak ohin loraik, ha'u husu urjente ba bankadas sira hotu, atu kompoin sira-nia prezidente, vise-prezidentes, para bele orsida loraik ami iha enkontru determina ajenda tuirmai. Tanba iha deliberasoens ke ami tenke halo i presiza iha enkontru líderes das bankadas atu deside. Ya. Pasta husi komisaun espesiál. Komisaun ne'e karik sei kaer husi bankada. Iha hotu ona, com certeza, katak sei hili, kada komisaun sei hili nia prezidente, vise ou sekretáriu. Maibé kompozisaun dos númeru dos deputadus ami prepara hotu ona, quer dizer, sexta-feira. Ne'ebé la iha problema. Karik komisaun espesializada sira sei iha mudansa husi komisaun atus ike, ka sei mantein? Não, até este momento, ami iha susar uitoan atu fahe se diminui ou aumenta. Tanba tenke iha, como é que dizer, balansu entre deputadus ninia partisipasaun iha kada komisaun para sira iha reprezentatividade. Klaru katak iha impedimentus balu, ne'ebé bankada sira ki'ikoan tenke fahe papél didi'ak para ida ne'ebé mak sira interesadu labele iha fatin hotu. Para selae bankada boot mak prejudikadu, ne'e? Maibé ida-ne'e sei hato'o iha líderes das bankadas, líderes da bankada maka sei apoiu i sei mai votasaun iha plenária. Karik ohin Prezidente rona ona razaun husi deputadu balu ne'ebé ke ohin la fó votu? Não, ohin ha'u bá konfirma, la'ós tanba la hatene, maibé a própria bankada dehan nia bá ospitál mai tarde, devia hatete. Kuandu bolu nia la iha, hatete katak ausente, mas la iha ne'e ema dehan só hatene meza. Tanba deputadu sira la'ós sai husi fatin ida de'it, loos ka lae? Sira sai hasoru malu, ami mós susar atu kontrola mak ida ne'ebé. Ya. Ne'ebé ha'u la iha problema tanba maioria votou a favor i é legál. Ya. Deputadu. Prezidente, ita hatene katak Parlamentu atu indijita Primeiru-Ministru. La'ós ami mak indijita. Ne'e partidu. Ya. Koligasaun mak sei indijita. Ha'u hanoin ida-ne'e klaru tebetebes, partidu vensedór mak sei sai Primeiru-Ministru. Klaru, ne'e? Ne'e lei. Jadi, ya. Ita hatene katak Parlamentu mak hahoris governu, oinsá preferénsia Parlamentu nian ba governu? Bem, ne'e kompeténsia eskluziva do Primeiru-Ministru. Ne'ebé ha'u fiar katak Maun Boot sei hili reprezentante di'ak para hodi hala'o servisu, hodi serví povu. Lembra, ne'e klaru tebetebes. I ami Parlamentu, ha'u tuku 9, ha'u iha ne'e ona. Para serví tenke iha pontualidade i dixiplina. Mas tarde, esta semana sei indijita ona, não sei. Bem, tomada de posse dia 1 de julho, se ha'u la sala, iha tenke iha antes de haruka ba Señór Prezidente da Repúblika, com certeza, iha prosedimentus ne'e tenke tuir. Ya. Karik iha rekomendasaun ba, ligadu ba iha artigu 17 Konstituisaun, artigu 17, katak atu promove igualdade de jéneru. I luta haree estrutura, no meza, atu promove igualdade de jéneru. Ha'u fiar katak lei fó dalan, señór, ne'ebé depende ba, tanba iha ezekutivu, la'ós hili tanba feto ou tanba mane, maibé haree ba nia kompeténsia, nia bele uzufrui nia funsaun ka lae. Tanba ha'u fiar katak señór Primeiru-Ministru mós tenke presiza ema ne'ebé atu servisu ne'ebá, ajuda nia hodi rezolve problema nasaun nian. Signifika put the right man, the right place. Well, ne'e ita mak, ita-boot sira mak akompaña ba, Maun Boot hatete ona fulan ne'e la konsege ezerse nia funsaun, troka. Ida-ne'e normál iha ne'ebé-ne'ebé, i ha'u fiar katak Maun Boot sei halo eskolla ida, hanesan ita-boot hatete, right man in the right place. Ok? Oke, siap. Ida-ne'e tantu ona, eh? Deputadu foun sira tama daun, mai iha viaturas. Mai iha viaturas, não sei. Viaturas. Oh, viaturas. Ida-ne'e problema boot ida. Ne'ebé ami uluk iha segunda lejizlatura mós enfrenta, terseira lejizlatura mós enfrenta, kuarta lejizlatura. I ha'u fiar katak deputadu sira ne'ebé iha pose karreta ke tenke fó fila, sira bele fó fila para hodi bele fasilita. Se até ami labele sosa, iha karreta tenke iha, loos ka lae, hanesan ha'u hatete ona iha primeira entrevista bainhira ha'u sai prezidente, hili ha'u sai prezidente, oke? Sira ne'ebé mak la reeleita ba kinta lejizlatura ne'e karreta hatama hotu ona? Hatama hotu ona, sira? Ha'u seidauk check, tanba iha atividade barak ke ha'u labele bá ba ema, ne'e kompeténsia do sekretáriu jerál, ita-boot sira husu sé mak seidauk fó. I depois ita-boot sira tau iha jornál, tau bá. Ya, ha'u la iha problema, tanba tenke iha para bele hala'o deputadu no papél, oke? Muito obrigado. Ya, ha'u hanoin mak ne'e, obrigado, ita ha'u sei iha ne'e bele ko'alia ho média ami-nian, bainhira mak halo entrevista. Matéria saida mak ita-boot sira hakarak ko'alia ho ha'u, para ha'u mós bele prepara, tanba ha'u la hatene buat hotu, ya ka? Ya. Oke. Oke, obrigado, obrigado.